Nunca de tin kilen tu wahola. Ui, mungka ka thepla la cham yo si mata. Thepla la cho yo. Kon thepla la cho yo. Ama. Umi, ui, achar pite su. Kursa mako. Ana ka choi no thepla lo kena achar ko. Cho lo kon ganam lo cho yo. Ganam. Ganam. Pimsa. Thepla. Na theplan ko thelu ko yo sa na thel ko yo. Ana thel ke. Nan chai ke che chi ma tum pala sar chan. Odo pa ganam ai theplam cham lo ko mino na. Hom tham pereu. Piko ken me Rajan atka Anjali mala tumpa. 25-26 गते यो खाते। O ama, nga chahi list mi tong ba. Sek leke. Mia dok ke. Kong thongo pim sa na man chet kai mat. Man chet tu ye. Ha pi chet tu. Shema pin kena ki. Ho shema pi so man tu wa. Kena mungko padata lan. Hai na ase na ko do patong songi se ase se indra se ri. Ki ase uksu ke misti yo mino. Tong de use ana de handsome me na mis ne ase mina hola. Ase se odo patong ni pater ase maka. Odo pan thop do ye bo. Thong ye mine. Tang ping yu wa ka chai chu ka yo. Ma, ang ka am ni. Ma, ang to dai ton kon cho khu yo noi mat. Cho ye, cho ye ho che te. Ma kai ne tam khu yang. Use, ogo pa le na cho ye ho. Cho khu na dan phe re yo se. Ko cho ye. Ma ba karai pin ne tas tin to dherai cho khu ye. Ko cho ye, che te. Ko cho ye. Kong ta thongol de am chuli ka ta ni. O di ne so ma no chari de pa thong ala. Horo. O da pa sa ta thong ami no o di ne ka ta. Am tong ban de chan na ka mat. Mut ka ta. Dong ko ma ne ga na. Am lang dung ko. Kena jam mang dui pati ni yu ke. Yu pa de chapuk to. Api kong chi sa mek sa yi. Ni bu kai. E rum le ya ma ya pi. Umi sa ing ko ko. Pim sa. Pim sa. Desa bi man chan bu. Kha le ta chi. Mama bhanji. Aro.